ناو خودای گەورە و مهرەبان. بینەران عزیز و تەماشاکەرێلمان، خوەشحاڵم یەک جارتر یەکەو گرتم وەلدان تا ئیدامە بەیم وە باسەگەمان، وە باس کورد فەیلی لە بەرنامەی فەیلی نامە. ئیمە وەرژە چەن حەلەقەیەک باس شارەگان فەیلی کردیمن، باس حەیاتیان و کاریان و زندگانیانیش کردیمن. ئیسە و باس شارەیلیش کردیمن، چەن شارەیلیگ لە چەل هانە عراق ئیمە زانیمن کورد فەیلی بەشەو بیە، لەی دیم زاگرۆس و لەو دیم زاگرۆس. باس شارەگان کردیمن، باس تاریخ کردیمن، وەزعیان و سیاسەت. ئیسە ئمڕوو تێمن باس کوردەیل بەغدا کەیمن. کورد بەغدا لە ئەوەڵەوە، لە زەمان عوسمانیەوە، لە وەرژ ئەوە و گشتێ لە بەغدا هە کورد نیشتەجی بیە. کورد فەیلی، وە خسوس کورد فەیلی. نزیکە، بەغدا نزیکە لە شارەیل فەیلی، یانێ لە خانەقین و یا لە بەدرە و یا لە یانەگیش تەقریبەن 180، 170، 150 کیلومتر دویرە. یانێ مەردم هات هامشوو کردن، هاتن و چگن لە بێنمان بوی. ئەوە بی یانێ مەردم فرە بیاتنە ڕا بەغدا، لە بنێ کاسبیە، لە بنێ کارە و لە بنێ مەعیشەتە و چونگە ئیمە زانیمن عراق خوەی فرە یان لە وەختی لە دەس عوسمانیەل خەڵاس بی، فرە مەدەن بی، یانێ دوا کەفت، فرە دوا کەفتگ بی. ئیش دەولە عوسمانی چ ئەڕامان نەکردن. یانێ بیشی مەعمەل، چەن کارخانەی کردن، مەعمەل کردن، یا مەشاریع کردن، یا مەدارس کردن. یانێ مەردمەگە حەتا یانێ ڕاس ناو نریا الفترة المظلمة، یانێ وەختێک تاریکی، زەمانێک تێریکی بیە. یا ئەوانە هیچ چشت ئەڕامان نیشتنە جێ و هیچ چشت خێرداری نەو. تا وەختی دەولە عوسمانی نەناوچگ کەمێک ئەن بی، یانێ وڵاتەگە ئنگلیز هاتن، ئنگلیزیش ڕا خاتر خوەیان و ڕا خاتر جێشیان لێ وڵاتە بی و حکوم ئێ وڵاتە وە دەسیان بی، کارێلی کردن. سکەی قەتار کردن ئەڕا بەسرا، سکەی قەتار کردن ئەڕا کەرکوک و خانەقینە و لە خانەقین خوەی مەحەتەی قەتار بی. نەفتەگە دینەو، نەفت ئنتاج مەسفەگە کردن، مەسفەی وەند لە خانەقین. یانێ کەمێ کار بی و هن بی لە بەغداش، یانێ لە ئەو فترە بی کەمێ حەرەکەت کەفتە ناو وڵاتەگە. ئیمە زانیمن مەردم عراق یانێ زیاتریان ئەو وەختە لە 95 لە سەد یا 98 لە سەد عراقیەیل گشتێ فەلاحی کردن. ئێمە باگ و باپیرێلمان، یانێ باپیرێلمان و وەرژەوان و گشتیان فەلاح بینە، لە ئاوایەل بینە، لە خانەقین بینە، لە مەنەلی بینە، لە بەدرە بینە، لە وڵاتەلی تر، قسمی تریشە لە شارەلی تر بین، یانێ دورتر بی لە بەدرە. مەسەلەن حەی یا گەر عەلی غەربی، عەلی شەرقی، شێخ سەعد، یانە گشتێ کوردەل خوەمانەتی نیشتەجی بین و یانە هاتنە ڕا لە ئاوایەلەگە و هاتنە ڕا لە شارەیلە ڕا خاتر کاسبی. یانە هاتن دکاندار بین، کارکەر بین، پیشە و کارە بین، لێ بیا خەیات و بیا نەجار، یا بیا حەداد، و بیا یانێ بەنا، عەماڵەی کار کردن، حەماڵی کردن، گشت کارێ کردن. بەس بەغدا زیاتر قورسایەگە کەفتە بان بەغدا. یانێ مەردم زیاتر پەل بەغدا گرتن و هاتنە ڕا بەغدا. لە بەغدا، یانێ ناو دڵ عراق بی. گشت کارێگ وڵاتەگە گشتی لە بەغدا بی. یەکەم دائرە حکوومەت گشتی لێرە بین. یانێ یەکەم بتواسن بیشی بتوا چا جنسیە دەربکە لازم باتەگە ڕا بەغدا. عدم محکومیە دەربکە لازم باگە ڕا بەغدا. مەسەلەن کارێ درێک، نەخۆشیە لازم باگە ڕا بەغدا دکتۆر و چشت. یانێ هیچ نەو ئەو لە شارەگان هیچ لەتیان نەو. یانێ تا ساڵێل پەنجاگان هن لە هیچ شارێک لە شارەگانمان خەسەخانەیەک نەو. وە باس ئەڕادان کردم، وتم وەختی لە مەسفە بی و ئنگلیزیەل وەختی ماڵەگان مەسفە کردن، وەلی مستەوسفی کردن، خەسەخانەیە کردن. مردم منطقەیە نیشتەجێل مەسفە گشتی علاجیان لەوەر بی و حتا ئاوایەلەگەیش هاتن. یان ناو شارویانە دکتۆر نەو، یا ناو شار خانەقین یەکی حەبیب دگانکیش بی و معروف بی دگانکیشا و دواخر ئەو باقی گشت من بی دەرمانە لە کوردایەتی فروشتن عەتارەگان بین بی. مهم بەغدا یانێ کەم کار کەفتەتی یانێ لەم حکوومەت بی، حکوومەت نریا، مەلک بی لە عێراق ون بی، مەردم کەم کەم زیاتر پەل بەغدا کوتان. کوردەیل هات یان لە بەغدا زیاتر شوونیان یان لە ئەوەڵەو یانێ لە ساڵەیل ئیشیمن لە چلێلە و لە وەرژە چلێل زیاتر نیشتەجی لە مەناتق بابی شێخ بین. بابی شێخ و عەگد کراد، ئێ مەنتەقە یانی بابی شێخ و عەگد کراد بین، ئەبو سێفێن بین، ئەبو دەودەو بین، هیتاوین بین، عەگد قشەل بین، دەهانە، سەدریە، ئێ مەناتقە قەمبەر عەلی، ئێ مەناتقە گشتێ کوردێل خۆمانەتی بین. بەس زیاترمان یانی زیاتر زیاترەگەی لە بابی شێخ بی و لە مەنتەقەی عەگدل کراد. مەنتەقەی بابی شێخیش تەبعەن ئەگەر بایمن تسابیل و قاوە شکر و یانە بخەیمن وەلیا یانی مەنتەقەی گەورا بی. یانی یەکی تێویش یانی بابی شێخ چە لەتی بی؟ بابی شێخ تی ئیسە دوینیدە عەگدل کراد و بابی شێخ مەنتەقەی فەقیر نشینە. گشتی ماڵەگانی قەدیمن، ماڵەیل کوانن. بەس ئەگەر بایمنە ڕا وەرژە یعنی تا زەمان مەلک فەیسەڵ ئەوەل و یانە، ئیوە زانین مەلک فەیسەڵ ماڵەگەی لە هەن بی، لە مەنتەقە وتنە پێ عەگدن نەقیب. عەگدن نەقیب لە بالضبط وەراوەر شێخ عەبدولقادر بی. و ماڵەگان ئەو مەنتەقە گشتی وەزیرەگان و شەخسیات عێراق گشتی لەو مەنتەقە بی. یعنی سەی چویشن حی الوزراء یا مەسەلەن مەنتەقەی وەزیریە، وەزیریە مەلک غازی کردە ڕا وەزیرەگانی. مەلک فەیسەلیش وەختی هاتە عێراق یانە شەخسیات عێراق گشتی لەو مەنتەقە ئیشەت کردن. حەتا ماڵ عەبدولڕەحمان نەقیب خوەی، ئەو یەکەم ڕەئیس وزەڕا بی لە عێراق، لەو مەنتەقە بی. بالضبط وەراوەر شێخ عەبدولقادرە. ئیسە چەن مەحەلی بنایە کریاگ و مەدرەسەی فەیلیە بنایە قەدیمەگەسە. ئێ مەدرەسەی فەیلیە ئەڕادان باسێ کردم، وتم ماڵێک بی وەختی مەلک فەیسەل یەکەم هاتە عێراق، ئەو ئەوەڵ جار هاتە عێراق لێ ماڵە بی. و دویاخر هەن مەرحوم ناوخاس سەنێ، لە عەبدولڕەحمان نەقیب سەنێ ڕا مەلک فەیسەڵ و دویاخریش دی مەلک فەیسەڵ قەسر کردن ئەڕا، قەسر ڕەحاب بی و قەسر زهور بی و یانە بی. ماڵەوەگە کی سەنێ؟ ناوخاس سەنێ، ناوخاسیش کردێ، وت مە ئێ ماڵە هەدیە دەمێ ڕا کوردەیل فەیلی تا بکەنێ مەدرەسەگە ڕا مناڵەیلیان. فە ئێ مەنتەقە ئەو زەمانە وەخت خوەی یانی مەنتەقەی ڕاقی بی. و مەردم پەلێ کوتان و هاتنە ڕای و نیشتن، نیشتەجی بین لەلێ و گشتیش تقریبا شناس و قەومکارە بین. و چیزی تریش یعنی تەماشا حەتا عەرەبەگانێک ئەوەڵ لەو مەنتەقە سکنان لەو مەنتەقە بی گشتیان کوردی لە ئیمە خاستر قسە کردن. یان خوەیان کوردی وە کارە بین لە کوردەیل خوەمان. عەکس ئیسە، ئیسە کوردەگەی تی عەرەبی وە کارە بوو کوردەگی کوردیە لە فکری چوو، وان هەم کوردیەگە زانستن هەم عەرەبیەگە زانستن. فە مەنتەقە گشتی لێرە جەمەو بین و ئەڕا خاتر ئەوە لە شۆرجە و نزیک بی. ئیمە زانیم زیاتر لە کەس و کارەیلمان و یانە گشتی لە شۆرجە کار کردن و گشتیان تجارە وە کارە بین، کار وە کارە بین و بینە تاجر و چینەو بان. یعنی ئیمە بایمن کام تاجر بەرز و گەورە لە عێراق کوردە فەیلی بی، ماڵی یا لە عەگدل کراد بی، لە بابی شێخ بی یا لەو مەناتقەیلە بی. یعنی ئیمە گشت مەناتق خوەمان بی، خوەمانیش ئیمە بی. یانە ڕاوەنە نزیکە لە شۆرجە و چگن ڕا خوەیان کار کردن، ئێواران هاتن وەن بین. و چشتی تریش بین ماڵەگان عەگدل کراد و بابی شێخ و یانە یا ئەبو سێفێن یا ئەبو دەودەو هەر ماڵێ سێ چوار خێزان لەتی بی، چ ئیسە نییە. ماڵێک وە تەنیا نیشتێسە جی و تەماشای بڕێک هەسە ڕازیش نین، ماڵەگە چەنی گەوراسە و مرەتەبان. ئەوسا هەر ماڵێک خانەی یانی ماڵێک حەوشێک سێ چوار عائلە خێزان لەتی بین، عائلە لەتی بین. یانەیشە یا قەوم بین یا ناسیاگ بین یا هەن بین. یانی غەریب ناوردن یا یەکی بنە من تەبیشی ماڵەگە سێ چوار خانە لەتێ غەریب ناوردن بنەنە تێ. یا گشتی ناسیاگ بین، هەن بین. یانی مە ها فکرم ماڵمان لە هیتاوین بی زەمانێک لە ساڵ 57، لە ماڵەگە یمکن خوەی خاڵۆم ئیجارێ کردوگ. بەس ئیمە یعنی چوار پەنج ماڵ لەتی بیمن گشتی برا و خوەیشک بین و ئەهل بین و ئەن بین، یعنی ئیشەتەگەیان بە کارەگەیان لێوا بی. و من وتم یعنی غەریب نین، ئەوەگیش هات نەو ماڵە نیشتن گشتی یعنی یەک تەماشای ئەوەکە کرد چوو برا، دویەت، ژن، گشتی برا و خوەیشک بین و لە یەک ماڵ بین و گشتی ئەن بین. و مەردم حاڵیانیش فەقیر بی. یانی نیاشتن بچن، ئەو وەختە ماڵێ وە 10، 15 دینار بی، 10، 15 دینارەکە فرە زەحمەت بی. فە نیشتن مەردم ماڵێک ئیجار، غرفە ئیجار کردن وە 3، 4 دینار ڕا خوەیان، نیشتنە تێن بین و جی بی یانی لە مەنتەقەی قاوە شکر و یانە ماڵ گەورا بی، فرە لەتی بین، یانی ئەوائل فرە لەتی بین. و حەتا مەنتەقەی هەنیش بی، قەیر مەجموعەیان بی، وتنە پێان تەولەگە. یە وەخت خوەی تەولە دەولە عوسمانی بیون، ئەسپ و چشتیان، دویاخر رەتب کردنێ ماڵ، و مەردم فەقیر فوقەرا لەتێ ئیشەت کردن، نیشتنە تێ و نیشتەجی بین. ئیسە الحمدلله نەوەیلیان، ئەحفادیان، هەنێ گشتی رەسینە دەرەجێ، الحمدلله و شکر، یانی مەوشیمن رەسینە دەرەجێ گەورا، پەرلەمان، مامۆستا، ئوستاد جامعی، ئەن بیون، یانی الحمدلله دنیا ها ئاڵشت بوون و ئینسان ها لازمە بەرەو خاسی بچوو. لە ئێ ئەنە مەنتەقە ئیمە مەوزوعی تریش بی، مەوزوع لەهجەگان. لەهجەی کوردی لە مەناتق فەیلی نشین، یانی لەهجەگان گشتی، یانی لەهجە وەل لەهجە فەرقی فرە کەمە. یانی ئیمە زانیمن زوان هەسە، زوان، مەسەلەن ئیسە عەرەبی و کوردی فەرقی فرەس. عەرەبی و ئینگلیزی فەرقی فرەس. کوردی و سینی فرە فەرقیە. یە زوانە وە زوانە. لەکن بیشم کوردی ئەربیل و کوردی سلێمانیە، وەل کوردی بەغدایە، وەل هەنە، یانی فەرقیە کەمە. چیشتی جیاوازیگەی فرە چیشت کەمیگە، لەکن هەر جیاوازی هەسە. یانی تا حەدیگ، ئێ کتابە دیریمن هەن دکتۆر ئیسماعیل قەمەندار، بزان چەن سەفحەسە، یانی 1000 و قسور سەفحەس، گشت ئەنە کتاوەگە دراسة اللهجات الكردية الجنوبية، یانی بەس دراسەی لەهجاتن خوەمان کە هەن، کوردی جنوبی، یانی کوردی فەیلی. کوردی جنوبی، یانی ئەگەر هەر چە لە رسانە، چە لە کسانە، چە کوردەیل خوەمانن، ئەیدی من، کوردەیل عراق، زرباطیەسە، بەدرەسە، خانەقینە لێوە. و طبعا ئێ دراسە، یانی پیاگە فرە زەحمەت لەبانی کیشا، و یە رسالەی دکتۆرای بی ئەرا جامعەی سۆربۆن لە پاریس. یانی تەسەور بکەن، لە وەختیشی من لەهجە، یانی نەتوین بیشیمن لغەی فەیلی. لغەی فەیلی لغە نییە، لەهجەگە. وەلا توین بیشین لغەی سلێمانیە، هەم لەهجەگە، سلێمانی هەم لەهجەس. ئەربیل لەهجەسە، سلێمانیە لەهجەسە، کرمانجی، گشت لەهجات و 20 لەهجەس، 50 لەهجەس خودا زان. و لەی لەهجاتە، لەهجاتیش کەفیگەو. و لەهجاتیش ها لە تەغییر. یانی لەهجە ثابت نیەمینێ، ئەبەدەن ثابت نیەمینێ. چونکە تو منطقەیگە هاید وەل مەجموعەی ترا ئیشەت کەی، وەل مەجموعەی ترا نیشتەجی بیدە، فە لابود یە ئەنەو لازمە ها فەرق هەبووک و فەرقیش هەبووک و هەر شکلی بساو بکەی. ئیسە ئیمە لە خانەقین تقریبا تەئەثر کردنەسە سۆرانی، یانی کەلیمات سۆرانی کەفتەسە ناو لەهجەگەمان. ئیمە ئیشیمن سوو، وشی بەیانی. یەوشی سەرچاو، ئیمە ئیشیمن وە بانچەو. یانی فەرقەیە فرە کەمە، ئیمەشی چاو، وانیشین چاو. ئیسا کەمە کەمە بیە، ئیسا ئەلخانەقین هەمیشی چاوم جان کە، مەثەلەن بیە. فا ئێ تەغییرە هەر هەسە، و یە یانی نیشانەی چیت غەڵەتی نییە، و نیشانەی عەیبیگیش نییە، یە نیشانەی قووەت زوانەگەسە، ئەنەو هەر لەهجە لەلی کەفیگەو. فا ئێ لەهجاتە ئیمە زانیمن لە بەغدا لەهجەی کوردی فەیلی زیاتر هەن بیە وە عەرەبی. عەرەبی زیاد کەفتەسە تێ. چونکە ئیمە زانیمن گشتێ ئیمە مناڵ و گەوراون گشتێ لێ ئەنە بوو، ئیشەت کردنە، فا لازمە ئیمەش قەبول ئێ بکەیمن. فا ئیسا چیمە ڕا وەچانی خوەیمن، ئینشاڵڵا ناوبڕێک، دوایە تێمنەو ئیدامە دەیم وە باسەگەمان. دووبارە هاتیمن ڕا خزمەتدان و ئیدامە بێن وە باسەگەمان. باس لەهجات کورد فەیلی بکەیم. ئیمە وە ڕاسی، یانی چیشتێک بالنسبە وە فکر، یانی مەثەقەفینمان، ئەوەسە ئەنەو لەهجەی فەیلی وەداخەوە وەرەو کزی چوو، یا ضعیفەو بووک. خاصەن فەیلی بەغدا، یانی کورد بەغدا. یا فرە هەسە، یانی سەبەب هەسە، ئەڕا چە ئەنەو ئێ لەهجە وەرەو کزی چوو، یاگەر ئیمەسە دوینیمن فرە کورد هەسە، کوردی نیەزانن. ئەسڵەن نیەزانن. باوک داڵگێ کوردن، خوەی کوردی نیەزانێ. سەبەب دیرێک. یەکێ لە سەبەبەگان، ئەگەر توای زوانێ تەتەور بکەێگ و بچوو وەرەو نوا و ون بوو، واجبە ئەنەو نەشئەن داشتووک، یعنی نەشات ثقافی، یعنی کار ثقافی لەتی بووک، یعنی وەو لەهجە خوەنین نویسانن بووک، وەو لەهجە تلویزیۆن بووک، وەو لەهجە جەریدە بووک، وەو لەهجە مردم تا چە بوو، مردم مەجبوور بوون، ئەو مناڵ مەجبوور بوو بخوەنێگ و هن بکەێ، تاگەر لەهجە وە کارە بوو. یەکی لە یەسە ئەنەو نەشات ثقافیمان ضعیفە وە لەهجە. یعنی ئیسە ئیمە ئەگەر بایمن فێر بکەیمن، هیچ چشتێک نییە وە فەیلی بخوەنێ و بنووسیەک. تەنها مجلە فەیلی هەنە گوڵسووە تا لە شەفەق دەرچێک، ئەوسا مجلەگە وە لە وەر دەست مردم بین. ئیسە مجلەگە بیە ئەلکترۆنی. یعنی فرە زەحمەتە، یعنی وە قەناعەی من جارێ نەڕەسیمنەسە ئەو حەدەگە بتوایمن مجلە و کتاب و چشت ئەلکترۆنی شون طبعەگە بگری. یعنی زەحمەتە، یعنی نەوێ ئی چشتە. ئەوەگە تواک بەس بیشم چەند کەسێک ئەو یە نسبێک هەسە بچنە فێر متابعە بکەن و هەن بکەن تاگەر ئەی چشتە. خۆی نەشاتەکە ئیسە لە خارج نەشات ئەلکترۆنی فرە بەرزە، بەس لا ئیمە جارێمان نەڕەسێسە ئەو حەدە. بڕەسێک ئەنەو مردم گشتێ بکەن، وەلو خۆی هەم زەحمەتێکە، وانیش هەم زەحمەت کیشنە ناو مجلەگە نەگە. یعنی تەنها ئەی مجلە بی. ئیداعە نەیریمن وە فەیلی قسە بکەی، ئەوسا شەفەق بی هەم ئیداعە کوردی بی، کوردی فەیلی بی. لەکن وەداخەوە شەفەق لاچک، ئیداعەگە چک، مجلەگەش چک. لەکن ئیسە زانیمن هەم ئیداعەگە هەسێ و هەم مجلە هەسێ، بەس ئەلکترۆنیە. یا وە شکڵێ نییە ئەنەو مردم زیاتر لە ناو سیارە بین، لە جی بین، ئەڕا خوەیان واز کردن، تەماشە مردم ئیش دەفتن، متابعە کردن، وەل ئیداعەگەیا قسە کردن، ئایم بی متابعە داشت، لە ئەی چشتە بی. یەکێ نەشات ثقافی. دومەن، دائما ئیمە لەهجەی فەیلیە کەفتیمنەسە ژێر دەس ثقافێگ لە ئیمە بەرزتر. یعنی ئیسە بەغدا، بەغدا تقریبا ئیسە 4-5 ملیۆنە. ئی 4-5 ملیۆنە چەنی کورد فەیلی ها لەتی؟ طبعا ئەوان زیاترن. ئیسە تێ تلویزیۆن واز کەید عەرەبیە، ئەگەر رادیۆ واز کەید عەرەبیە، ئەگەر مجلە دوینید عەرەبیە، ئەگەر جەریدە دوینید عەرەبیە. فە ئەی ثقافەی عەرەبیە تەئسیر کردێسە سەر زوانەگە. فە ئیسە تماشا، یعنی ئەگەر یەک کوردی فەیلی، یعنی باوەڕ بکە ئەگەر فەیلی قسە بکەێگ، یەکی لە کرماشانەو باریدە یا لە لەڕسانەو باریدە لە کوردی خۆمان هیچ نەفامی. لە کوردی فەیلی. یعنی یە مەتەوشی مە هایم نە شارع کفاح، شقەگەمان ها لە بان دەربون، ها لە ناو دەربونێک خاص، دەربونە، شقە، شارع کفاح، یە گشتی عەرەبیە. خاص، ئەویش ئەگەر قسە ئیمە، یا ئیمە لێرە. ئەوانیش لەو دیم، هەرچە کورد فەیلیەسە هانە ئیلام، هانە کرماشان، هانە قەسر، هانە ئەسەر ئەو مەناتقە، ئەوانیش تەئسیر فارسی کەفتەسە سەریان. ئیمە لێرەشە کوردە خۆمانیشین چیمە ڕا مەتار، ئەویشی چیمە ڕا فرودگا، ئەویشی وە هەواپێما چیمن، یا ویشی وە تەیارە چیمن. ئیمە تەیارەگە عەرەبیە و هەواپێماگەش فارسیە. یعنی ئیمە لێ ناوڕاسە ڕاسی ئانێ کوردەگەمان و مناڵمان و گەورەمان و بچوومان تویش هاتگە. فە یعنی سە جارەسە، یعنی کوردی قسە کەن، یعنی عەرەبەگە نیشتیە، وشێ کوردی فەیلی ئاسانە، کوردی مەر نیە. بابەگە ست بکە و شباکەگە هەن بکە و یە ئیشتێ کوردیە. دیا یە لە خوانە هەیە کوردیە. نیەزانن یە تەئسیرێ کەفتەسە سەرێ، ئەی زوانە لەوا پێ هاتیە. ئیمە وتیم ئەوەل یەک نەگە بی، یعنی مەسەلەی ثقافی بی. و دویمەن لغەیەک بەرزترەسە ئیمە کەفتیمەسە شوونی یا ها بانمانەو مەجبوریمن یە دووان. سێم چشت، ئەوسا ئەگەر بایمنە بان عەگدلکراد و بایمنە بان بابی شێخ و بایمنە بان هەن، یا وتمە ڕادان، وتم ئێمە بەتەن چوار پەنج ماڵ، چوار پەنج خێزان لە یەک ماڵ بی. گشتێ کورد بین و وەیەکەو شەو ڕووژ هە کوردی قسە کردن و هن کردن و ئەو مەنتەقەی بەتە بشیم چو بابی شێخ یا عەگدلکراد وار کورە و ڕێ کردی گشتێ مردم کوردی قسە کردن. ئەگەر بایمنە بان ئەبو سێفێن، ئەر بچیمە ئەبو دەودا و یانە مەناتقە، یانی سە گشتی بچوو تماشا مردم گشتی عەرەبی قسە کەن. و چشتی تریش بی، شارەیل تازە درس کریا، یان منطقەیل تر تازە درس کریا. ئێ منطقەیلە تماشا کەید هەر کە کەمێ ئەموری خاسەو بی چەڕە ئەور ئەورە. یانی بیشیمن بەیاع، بیشیمن دۆرە، بیشیمن مەدینەت الهادی، منطقە کەڕادە. گشتی مردم دانەو دەیشت. فە وەختی دانەو دەیشت، نەگەیان کەمەو بی لە ناو، یانی وە عەرەبیش بی کەثافە سکانیە. یانی وجودیان لە ناو، مەتەن بیشیمن لە منطقەی، ئەگەر هەر چوار ماڵ لە یەک ماڵ، لە یەک حەوش بین، ئێ چوار خانە، یان چوار خێزان، ئیسە تماشا کە ئێ چوار ماڵە گشتی کەفتنەو دەیشت. یانی کەفتنەو دەیشت. یەکیلیان کەفتەو مەدینەت هادی، یەکیلیان کەفتەو حڕیە، مەسەن حڕیە، تۆپچی مەسەن، یەکیلیان کەفتەو بەیاع، یەکی کەفتەو دۆرە. خاس یە وەختی چەنێ پەخشەو بین، چەنێ هنیان کەمترەو بی، وجودیان کەمترەو بی. یانی سە بایمن بچیم لە منطقەی بشیم چو سەیدیە، یا بشیم چو دۆرە، یا بشیم چو بەیاع. خاس لە شارعێگ، لە یەک منطقەیگ، لە منطقە چەن ماڵ کورد فەیلی هەسە؟ کەمە. سەحانەتی، یانی ویشی بسە لە بەیاع یمکن 1000 ماڵ فەیلی هەسە، 10,000 ماڵ فەیلی هەسە. لەکن چەن شارع هەسە و چو بنەو بینە؟ یانی تەماشا یمکن هەر لە دسێ شارعیان، دسێ دەربونەیان یەک ماڵ کورد هەسە. خاس یە هەم تەئثیر دێری. مناڵەگە وەختی دەرچووگە شارع، دەرچووگە بازار، دەرچووگە، یان دەرچووگە دەیشت، چووگە مەدرەسە، لە مەدرەسە عەرەبیە، لە شارع عەرەبیە، لە بازار عەرەبیە. فە خوانیش کەمن، یان نیە بیشی مەتەلەن یەک 50 ماڵ، ئەوسا ئاوای بی، ئاوایەگە 30، 40، 20 ماڵ بی، 30 ماڵ بی، 40 ماڵ بی، گشتێ یەک زوان قسە کردن. مناڵەگە هاتە دەیشت، گشت زوانە، زوان ئاوایەگە هوکارە بی. هن قەوم و کارێ هوکارە بی. لەکن ئیسە لێرە هوکارەی چە بوو؟ وەختی دەرچوو گشتێ عەرەبیە. مەدرەسە، چووە مەدرەسە زوان عەرەبیە، تێ بازار عەرەبیە. خوەمان گەوراگانیش، ئیسە گەوراگان چنە ڕا بازار، یا لە بازار کار کە، یا لە مەعمەلێ کار کە، یا لە شوونێ کار کە، یانە گشتێ ها عەرەبیە. و تەماشا کەید، یانی عەرەبیەگە زەخت گەورای کردگە. چشت تەبیعیگە یان. یان خویە نییە، یانی چشت تەبیعیگە ئەنە و ئەو سەیطرە کردگە، مەردمیش مەجبورن گشتی ها عەرەبی قسە کەن. دوایە ئیمە سەنێلی تر دیریمن، سەبەبەیل تر هەسە. ئیسە بێن کورد و عەرەب ژن و ژنخوازی فرەی بیە. یانی باوەڕ بکە ئیسە کەم هەسە عایلێگ ئەنەو کوڕەیان دوێت عەرەبی نەخوازیە یا دوێتیگیان شوی نەکردەسە عەرەب. هەم چشت ئەتیادیگە، هانە یەکەو وڵاتەگە تەتەور کرد، ها ئیسە مەنتەقە، ئیسە بژێن کە ها لە ماڵێ ها لە بەیا، یا ها لە دۆرە، یا ها لە مەنتەقە. فیانە هاوسا دیرن، وەل هاوسایان کەن و هەم یەکترەکی دوینن، هەندن ئەوسا، ئەگەر دەرچێ مەنتەقە گشتی بژیم هانە عەگدرقرات جەمۆ بینە، یا بابشێخ جەمۆ بینە، فیانە گشتی هانە یەک شوون، فە ئەتیادیە هە زوانەگەیان یەکێگە. لەکن وەختی لەورە کەفتەسە بێن 1000 ماڵ عەرەب، طبعاً هەم هاوسا دیرن، ناسیاگ دیرن، هەن دیرن. فە ئەتیادیە مەتەلەن کوڕە توای ژنێ بخوازیگ، دڵی چووە دوێت عەرەبێک. عایلەیان عایلێ خاسیگن و مەردم خاسیگن و محتەرەمن و ئەمچە داوای کەی و ئەوانیش دونن ئەگەر کوڕە کوڕ خاسیگە و هەم مەردم خاسیگن و عایلێ خاسیگە دوێتە دەنە پێ. فە یە چشت ئەتیادیگە. فە یەش کەمە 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 هەنەو بوی. ئەنەو ئیمە زیاتر تێکەڵ بیمن وەلیان، وەلیان نن بیمن، وەل عەرەبەگان، فە ئەتیادی ئەنەو یەیشە عەرەبی کەفتە ناومان. یعنی مەسەلەن ئیسە کوڕە کوردە، ئەگەر ژنێ عەرەبە، وەختی کوردی وەل ژنێ چە قسە کەی؟ قابڵا باید کوردی وەلێ قسە بکەی، دوێتێ نیەزانێ، کو یعنی خوەی عایلێ عەرەب بیگن و نیەزانێ. لەکن وەختی مەجبورە عەرەبی وەل ژنێ قسە بکەی. وەختی مناڵێگە ڕایان بی، مناڵەگەیش تماشای باوک داڵگیان کەی چە زوانی قسە کەن. ئەو عەرەبی قسە کەن، ئەی مناڵەگە چە قابلە لە کوردی لە کورە و کارە بوو، لە زگ داڵگ و کارە بوو. یەیش هەم لێواسە. یەیش هەم عاملێگە. یەیش هەم تاثیر دێرێ، یەم ئەساسیگە. ئەنەو ئەی ژن و ژنخوازیە بی و ئەی نەبی مەردم پەخش و پڵاوە بوین، ئعتیادی ئەنەو زوانەگە هەم ضعیفەو بی. چشتی تریش، یعنی سەی مە تەماشا کەیمن دویای عملی تعریب، تعریب بی لە خانەقین، لە شارێلمان بی، یانە هاتنە ڕا بەغدا. یاگە تعریب کریا مەردمە کریان، کریا ڕا ناسریە، ڕا ڕمادی، ڕان خاص یا چێ ڕا ئەو وڵاتە، هەم مناڵ درێک، هەم دەیشتێ، هەم درن مەدرسە درن، هەمن درن خاص لە کورە ناو ئاوایل خۆیان بوین یا لە ناو شوونێل خۆیان بوین. گشتی زوان کوردی خۆمان قسە کردن و ئەتیادی ئەگەر لە خانەقین بیە، ئەگەر لە بەدرە بیە، لە منەلی بیە، لە هەن بیە، گشتی زوان خۆمان قسە کردن. وەختی هات لێرە مەجبور بیان هەم شیویا، یعنی هەم مەجبور بیان ئەو زوانەگە هەم زعیفەو بی، یانە لە ڕۆمادی خو قابڵە عەشایر ڕۆمادی کوردی قسە کەن. نە، هەم ئێشە هەم عامل گەورایگە مهمە، ئەنەو یانە زوانەگەیان ضعیفەو بی، یاگە نەوەی تازەیان زوانەگەیان لە فکر بچوو. ئیجار مشکلەی تر دیریمن، مشکلەی وەختێک تەسفیرات بی. ئێ کوردێک لە بەغدا ئیشەت کرد و ئن کرد، یەکسەر چینە ڕا وڵاتی تر، چینە ڕا ئێران. خاسیە هەم وەختی لەو چێ ڕا ئەورێلە، یعنی خو قابڵەی مە کوردەگە چیک لە فارسەگان فرەترە؟ نە. هەم کەمن، هەم لەوریشە تەوزیع بین. قسمێ کەفتنەوە ئەزنە، قسمێ کەفتنەوە ئیلام، قسمێ کەفتنەوە کرماشان، هانە تەهران، هەم نەگەیان، نسبەگەیان ضعیفەو بی. یعنی چو ئاوێک شیر کەیدە ناوێ. تا ئەگەر جامێ بار، یعنی نیمێگی ئاو بی، بطلی شیر بکەتێ، تاسیر درێ. ئەگەر هاتە گڵاسی ئاو، تە بطلی ئاو کردی، بطلی شیر کردی دەتێ، دی کاڵەو بووک زیاتر. ئیمە ڕوژ وە ڕوژ وە داخەوە ئەنە وەضعمان، ئەنەمان، یعنی نسبەی نەمان شیویەک زیاتر. ئەوە گشتی هەم ئێ تەسیراتە یەکی لەوە ئەنەو تەهجیر و تەسفیرە کریا. تا وەختە ڕەسیمنە پایان حەلقەی ئمڕوومان، تا حەلقەی تر، خودا وەلدان و بنیشنە خێر.